Gaqdar-ir darnae tsawrmyanr-awq. Daqvir kiqnmq Kawvliqav nae aqpoeq-aer sarma-aer dawqdzaq sawq softuq, tuq Saqmuqaeq ghae-euq kawv kawq ma-aq tsershif kawv kawq yaq-awr tuq nawq-anr ngaq tser keuvlae. Aqdar tsaf maeq. Hagaq ler, ardiq cavkuir beu dzaw-e. Aernar, ardiq cavkuir hageq ngae beu mawflar-e. Awr, gaqdar dar dar-aq, miqghaq dawq tserkif lar-eu-awq. Saqmuqaeq, Daqvir-aer sanqpaq bigeuf gar. Aer, Daqvir-awr nya-aer sanqpaq nae jawrduq maqjawr le. Ngawr, sanqpaq nae jawrduq-awq. Sanqpaq sawr ghaq jawrduq-ir hiqnmq. Aernar, Daqvir ghawq aqbawr maqlof-aer puq kaeq par jawr. Aer, gaqdar-ir dargeuf-awq. Daqvir yawf maqgeuf ceuq-ir geuf ceuq-ir, kawv-a maergeu-a laer aqdawq, tiqkawv par shir darlef, tiqkawv par nar taef darlef-eu la. Aernar, sanqpaq sawr ghaq Irsaqlaeq tsaq nae sanqpaq geuf nae sheuqshae-awq. Pirlirsativ tsaq nae taqha tiqpav, Irsaqlaeq tsaq mae duiqli-aer nae tirmaer sanr, yawqjawq tuiq jawq paw jawr duir ni nmr. Aernar, Irsaqlaeq tsaq nae taqha-iq yawqjawq tuiq jawq paw jawr duir ni nmr tirmaer jawr, tiq ghaq tuiq leur keur. Aernar, Pirlirsativ tsaq nae taqha tiq ghaq tsawrmyanr Kawvliqav laer, aqmawr mawrma lafgar, dzeurma lafma-aer saeqmaer bumawf-eu kae. Aernar, Kawvliqav-awr ghaq nae paerkawq yajuq, laftsawq yajuq, ghawqshar, irdzuif yajuq, shaer yajuq nae taef-eu nae. Aernar, nya Kawvliqav toer ghaq-aer Irsaqlaeq tsaq aqmiq aqngaeq nyiq. Aernar, aqmiq guiq-awr, Irsaqlaeq tsaq-awr laer, noeq tsaq nae taqha tiq ghaq tseur ni nmr, ngaq maer bi deuq lar-awq laer ngaq lof-aer laer, iqnmq nya-anr noeq tsaq nae taqha toer ghaq ngaq deuq ghaq gaqnya-aer dae laer-awr, ngaq juq tsaq-awr noeq juq tsaq nae yaqkav geuf lur. Iqnmq nya-anr noeq juq tsaq nae taqha ngaq-aer maqdeuq ghaq gaqnya-aer dae laer-awr, noeq tsaq-awr ngaq juq tsaq nae yaqkav geuf lar-aer nae laer mr geuf. Aernar, Kawvliqav toer ghaq tirmaer Irsaqlaeq tsaq aqngaeq nyiq tirmaer guiq-awr aqmiq guiq nmr shawq nmr tirmaer guiq. Iqnmq nya-awr, sanqpaq sawr guiq nmr Irsaqlaeq tsaq nae taqha-aer, Kawvliqav toer ghaq tirmaer guiq-aer gaq lar-aer nawq, kaeq lar-iq. Aernar, oer nae sheuqsheuq-awr Daqvir ghaq-aer, kaev cuq coer tirmaer arbur arma lof-aer jawr, meuq baer le her laer. Aernar, Daqvir nae dargawv saer gaq-awr, sanqpaq sawr toer ghaq lof-aer, jarhaq duiqli guiqnmq sar-anr laer jawr. Aernar, Yasiq Daqvir nae arbu gaq-awr Daqvir guiq-awr, yaq-awr laer, nawr hawq ki dzartsoeq-a jeq yur ni, nawq dargawv-aer jeq mir-eu shaqle-awq laer. Aernar, nawq dargawv-aer jeq-anr maer jawr dzaq maqjawr dzaq laer hu taef taef laer geuf. Aernar nya-awr, nar-awr kawv nae nqshawr ma-awq. Nafmar lafgar Daqvir gaq-aer dzartsoeq-a jeq tirmaer sanr ni ir ler. Aernar, Daqvir ghae nya-awr aqyawf dargawv-aer jeq jawr-eu laer kuir le. Aernar nya-awr, Daqvir gaq-aer, Kawvliqav, Pirlirsativ tsaq-eu ghaq Irsaqlaeq tsaq aqngaeq nyiq-aer gaq lar-iq. Aernar, tirmaer gaq lar-iq nawq nya-awr, Daqvir gaq-awr Irsaqlaeq tsaq-aer par nar diq-aer-awq. Pirlirsativ tsaq toer ghaq gaq-a laer, aqpoeq-aer sarma daef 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 jawr-eu ghaq nae, tsawrhaq yaqgawv-aer maer geur nae aqngaeq nyiq nar laer tirmaer guiq. Aernar, Irsaqlaeq tsaq-aq, Daqvir nae baerdzae jawr-eu ghaq-aer, Daqvir tirmaer guiq-aer gaq lar-iq nawq, or laer, Daqvir-awq, Kawvliqav toer ghaq lof-aer duiqli bae nae noeq-aer mawf-a laer siqnya. Aernar, tirmaer siqnya laf nya-awr, Irsaqlaeq tsaq-eu ghaq-aer, sanqpaq sawr maer guiq shaqle. Aernar, sanqpaq sawr ghaq-aer Daqvir bi kur-ir ni nmr, aqyawf maer bi lar. Aernar, Daqvir gaq-aer sanqpaq sawr maer li ni nmr, par guiq-awr, sanqpaq-awr laer, ngar-awq sanqpaq nae guirdawq nar daef-aer ghaq laer laer, nawr jawr-awq, Pirlirsativ tsaq toer ghaq taqka-awq laer, ngawr ngar duiq-ir le laer, tirmaer guiq. Aernar, sanqpaq sawr ghaq nya-awr, Daqvir par guiq-awr, or laer, nawr yaq nae nae dzeur nga laer, maqdeuq gaq gaq nya laer, ngawr-awq, Pirlirsativ tsar teughaq-awq, taqha geur laf-eu nae aqnaer nae tanqnmq nya-anr keuv nga laer, aernar-aq, aqmur-iq mawrma jov-eu ghae-a laer teumirki. Nawnyaf Daqvir ghaq, sanqpaq sawr par gif-awr, ngar laer ngaq-anr bu ngaq-anr ma lawr jawr tar-awq. Kaer coeq-aer deuq laer-awr, kaqlaq kiqnmq aqyawr ya jov, kaer nae aqyaq gaeq dzaqlar. Aernar-aq, ngar-aer ir ni kiqnmq, kaqlaq kiqnmq aqyawr deuq kaer ni kiqnmq, ngar-aer nae kaer-eu ghae deuq ya dae nya nae laer. Teumirki nya-anr aqpoeq-aer sarma uvdaeq laf-aer deuq laer-awr, ngar aqyawr ki kaqlaq-aer gaqli nya-eu ghae dawr-aq, Pirlirsativ tsar-eu teughaq ghae teumirki gaqli gaq nga laer teumirki. Aernar-aq, Daqvir teumirki nawnyaf-awr sanqpaq sawr ghaq-aer Daqvir par gif-awr, ngawr dui-ir jawq laer, aqpoeq-aer sarma bi uvdaeq-a laer, aqpoeq-aer sarma nawq lawr bi jawr deuq-aq laer gif. Aernar-aq, teumirki ghaq nawnyaf-awr sanqpaq sawr ghaq-aer, paerghawq ghaq taef jarhaq duq tawr daeq bae naeq-eu maqgeur nae, Daqvir-aer bi taef. Aernar-aq, jaerbav-aer bi baf. Arnyir Daqvir ghawq paerghawq ghaq daeq-awr laev cuf, ngawr teughaq maqtaev-ir kiqnmq maqtaev nya. Aernar-aq, jaerbav-aer baf dzae. Aernar-aq, Daqvir ghaq-aer aqyawf nae gif nyoeq, aqyawf kaer coeq tar baf-a ghae-eu laeq kiqnmq, aqjeq kuirma teukuir, aernar-aq, kaqluv ngaq sheuq teumae, par bae guv gae ni ki-ir. Aernar-aq, nya kawvle-ar ghaq-aer Daqvir teumae lof-aer mawrlar-iq. Aernar-aq, kawvle-ar ghaq-awr Daqvir-aer par gif-awr, nawr arcir caer-aer gif nyoeq-aer baf naeq-aq bae luiq nae laer, nawr ngaq uvdaeq bae-awr kuiqdov jav naeq-a laf laer teumirki. Aernar-aq, nya Daqvir ghaq-awr kawvle-ar par gif-awr, nawr laer ngaq-aer duiluiv-awr, sher nae darcoeq baf, aernar-aq, jaerbav-iq baf nae duiluiv. Ir ngar-awq, nawq-aer duiluiv-awr, aqpoeq-aer sarma aqdaeq daeq daef jawr khoerghaq nae, kaqkav nawq duiluiv nae laer teumirki. Ngawr yaf nawq, nawq nae aqmawr-awq, aqpoeq-aer sarma ngaq-aer bi duilaf gha laer. Aernar-aq, nya Daqvir teumirki nawr kawvle-ar ghaq-aer Daqvir maerli duiluiv-aer nae, aernar-aq, Daqvir ghaq-aer arjeq kuirma-aer laev guv naeq-iq nmr, kawvle-ar maer beuv gif. Aernar-aq, kaqluv-awq, kawvle-ar-eu ghaq nae narkhawr nmr yaw-ir. Aernar-aq, kawvle-ar-eu ghaq nae uqduq kawf kur bi beuv paef nae nmr, kawvle-ar-eu ghaq-aer shir. Aernar-aq, Daqvir kawvle-ar teughaq gaqle nya-eu-awr, arjeq kuirma teukuir-iq nmr, kaqluv teusiq nmr gaqle nya-eu. Gaqdar-ir dargeuf aqdawq-aq, aqpoeq-aer sarma nae bi maerlaf-awr, aqpoeq-aer sarma-awq, aqnae tsawrmyanr juv poeq juv lawq per, aernar-aq, sharkawv taf heu dzaeq dur dzaeq dur ghae-eu laer-awq, tsawrmyanr-awq, aqnyaeq maqbi nyaeq laf. Ngawr aqpoeq-aer sarma-aer dawqdzaq, Orpaq nymr, kawkawq ma-awq, mqtser kawkawq aqshif, aernar-aq, Yaqkov bof kawkawq ma liq, kawkawq aqkhof, aernar-aq, Surpaqsir kawkawq ma aef, kawkawq aqtser saer laer guirdeuv-eu dawq. Aernar-aq, aqpoeq-aer sarma-awq, aqdawq aqpoeq-aer sarma yawf nuidawq taqdeur, aqpoeq-aer sarma yawf-eu guiqlanq shar-awq, kharshar beu ghaq lawr-aer jawr deur-aq. Aernar-aq, aqpoeq-aer sarma-awq, aqdawq tser-aq, tiqgar tiq maqtser-aq, tiqgar tiq maqgeuf tav nya laer dur-eu laer nmr, bi geuf tav nya. Aernar-aq, laer nmr bi gaqle nya. Ngawr, Daqvir arjeq cafkuir teukuir tiq nmr, kaqluv teusiq nmr, kawvle-ar gaqle nya-eu dawq-aq. Ngawr aqpoeq-aer sarma nae dawqdzaq teu kawvle teu, kawkawq ma teu, kawkawq-aq mqtser shif nmr mqtser geuf laer-aer guirdeuv-eu dawq-aq. Aernar-aq, gaqdar-ir dargeuf aqdawq tser-aq nae bi maerlaf-awr, aqdawq tser-aq-awr yawmaeq-awr, yawqghaq-awq, yawqghaq ler laer, aernar-aq, yawqghaq-awq, iqshar kawv taf heu dzaeq, yaler laer, yawqghaq aqngaeq ngaeq, yawqghaq mae tiq hu tiq nuir naeq dawr. Ngawr aqdawq tser-aq, aqpoeq-aer sarma-aer, Daqvir dawr-eu guiqdawq nar daeq bae-awq, kharjawr maqjawr. Aernar-aq, gaqdar-ir dargeuf nae, aqdawq bi siqkif laf bae-awq. Daqvir-awq, aqpoeq-aer sarma guiqdawq nar daeq, aernar-aq, aqpoeq-aer sarma kar guirdeuv bae dawr-aq, geuf yaner nae tanq nmr. Ngawr Daqvir-awq, aqpoeq-aer sarma nae gaqkav-aer naeq deur-aq, aernar-aq, aqpoeq-aer sarma lawrkhof deur laf. Aqpoeq sarma hu daef duir laf nga laer aqmir nawq nov laer tirmaer noeq duir naeq jawr. Aernar Daqbir sharlar-iq baenae tawqpu nyir-iq Daqbir-awq, armir geuja le maqnoeq lar-iq. Awq, Daqbir-awq, aqpoeq sarma nae taqtaq duir-eu-anr ki. Aqpoeq sarma nae dawqdzaq paeq sar lavseuq, kawkawq manq tseursaer, kawkawq aqtui nawr lif. Aernar-awq, kawkawq manq tseurshif, kawkawq aqtui nawr saer. Aernar parbav nyar sawq, kawkawq maqshif, kawkawq anq tseurtuif-ir laer guirdui-eu dawq. Aernar-awq, aqdawr tsaer-awq, yawqgar-eu gaq, iqshar kawrtav heu dzaeler, iqshar kawrtav-awr kav dzaeler laer maqbi noeq laf. Aernar-awq, teughaq teughaq-iq aqngaeq maqbi ngaeq puir dzaq laf. Aernar-awq, ngar ghawq oerghaq kawrtav kav dzaeler, oerghaq kawrtav baw dzaeler, oerghaq mae dzaeler le maqbi noeq laf. Ghaqdaer dargeuf nae aqdawq-aq Daqbir nae bimr laf. Awq, Daqbir-awq, aqnaeq aqmawr-aer jov kav yar laer-iq maqnoeq. Heudzaeq dzeur dzaeler iqshar kawrtav le maqnoeq. Ngae Daqbir-awq, aqpoeq sarma-aer kur, aqpoeq sarma tsafgaq. Aernar aqpoeq sarma gar maeq bi dzaq. Aernar aqpoeq sarma bi hu taef. Aernar aqpoeq sarma bi hu taef nawq kali nya. Aqpoeq sarma dawqdzaq lukaf kawkawq maqtseur lif, kawkawq aqtseur tuif-ir laer guirdui-eu dawq. Aernar-awq, aqmir nawq nov naeq ka aqdawr-aer saef mawf-iq. Aernar aqdawr-aer bi kaelar-iq baenae bi tawqpuq laf. Aernar-awq, aqdawr ghae-aer, or, armir geuja laer par noeq lar. Or, aqdawr maqgaqli gaq ha laer bi noeq laf. Bi noeq-ar laf. Teumirnae aqdawq, aqmir, aqpoeq sarma guiqlanq-aer shar. Aernar aqpoeq sarma hu taef laf-awr ngaq nae aqmawr-aer laer shar. Aernar-awq, Miqyaer nae dawqdzaq ya shawf, ya hu taef. Yawqha aqpoeq sarma nae kaerkef laeq maeq tawr-aer yawtsaq tsaq nar taef. Ngawr, aqpoeq sarma nae dawqdzaq-aer laeq-awr aqdawq-anr nuisar nuima bif-awr luf naeq ki muiq jawr baenae. Ngawr, aqpoeq sarma nae dawqdzaq sawq sawq tuq. Martaq-aer kawkawq manq tseurkhof, kawkawq aqli tseurtuif. Aernar-awq, tuiq yawqha, kawkawq ma-awq ngaq, kawkawq aqtser-aer nawr, kawkawq anq tseur. Aernar-awq, Erpersu kawkawq ma kof, kawkawq aqtseur nawr tser-aer. Aernar-awq, tuiq Beqtov kawkawq ma ngaq, kawkawq aer nawr geq. Aernar-awq, yawsur-aer kawkawq ma tuiq, kawkawq aer-ir laer guirdui-eu dawq.